Dor is en Mann, ne? De word 40. Un he fiert sien Gebursdag richtig Halligalli un na sien Gebursdag geiht hum dat total slecht. He föhlt sük oolt, he föhlt sük op, he föhlt sük överhaupt nich mehr bruukt. Dor överleggt he denn, wat he maken kann, un fangt an, in Muckibuud to gahn. Richtig moi an Pumpen, Sixpack, un he geiht in Sonnenstudio, he geiht na 't Kosmetiker un lett sük all wat in 't Gesicht un he föhlt sük wat beter. Nu geiht he an Inkopen un an Kasse fraagt he de Kassiererin: Dürf ik even wat fragen? Ja, seggt de Kassiererin, wat hebben Se denn? Wo oolt schätzen Se mi? Ja, seggt de Kassiererin, ik weet neet, so 34, 35. Oh, seggt he, un ik bün 40. Dankeschön. He blied, geiht na McDonald's, will sük wat to eten halen. He is denn endlich an Rieg un nu seggt he an de Fro dor: Dürf ik even wat fragen? Ja, wat hebben Se denn? Wo oolt schätzen Se mi? Ja, seggt se, so 34, 35. Danke, seggt he, ik bün al 40. He geiht na Huus hen un freit sük en tweet Gatt in Moors. He is nett so blied as en Stint in Water. Dag later mutt he na 'n Dokter hen. He sitt in 't Wartezimmer un tegen hum heel ool Fro. Un nu seggt he tegen de Fro: Dürf ik even wat fragen? Ja, seggt se, wat hebben Se denn? Wo oolt schätzen Se mi? Ja, seggt se, bi uns hebben wi dat fröher so maakt. Wi hebben denn bi de anner in Büxen packt un denn kunnen wi föhlen, wo oolt de is. Un dat funktioneert? Ja, seggt se, ik kann ok gor neet mehr so goot kieken. Mien Ogen maken ok neet mehr so mit. Ja, goot. He Jack dröver, Büx open un se grippt hum ja moi in Büxen un seggt an hum: Se sünd 40. Boah, seggt he, total beindrückt. Un dat hebben Se nu so föhlt? Nee, seggt se, ik hebb güstern bi McDonald's achter Hör stahn.